สวัสดี dawqcawq puq ma lawr. Iqnan kawvni lawr, gar nawmaf jeq kur-aer ngamaf nar ngaqshaq heubir laer kur-eu de. Ngaqshaq heubir teu tsaf-a nae bi dzaqlar maqde, aqyuif aqnyir deuq dzaqhaw ma laf lor. Ngaqshaq heubir tsaf ngae tiqjawr aqjeq jeq dawv nga paw ma. Arpaf caer jav daema shawr jav laer, saqpir, saerpur, pawqpir, saerpur maqngeur nga beu, saerpur ni nga. Tov-aer lawr, ngaq nae video-a hawmawr lof-aer tov-aer dawv-awr nae tsaf nga lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr. Uibuir buir-a gar dawv, jirnar narpla laer kur ngaq paef yaef tiqdawv laer, saqdeuf arcirciv pardawv, naqpar kuqtsaf yawtir deuq gar nae nyiq tsaf laer dawv nae, uibuir par buir lar gar pardawv nae teu ngaqshaq teu yadawv-anr nga, aqyuif aqnyir deuq de. Ngaq ha nmr yawyaeq yaq ba nae dzaqhaw mirnae tiqjeq maqghae nya-ar lawr, ngaqshaq dur taef mya-ar kawvni aqyawf nar ngaqshaq-eu nar tser saqmar myaq de, aqgan ni yawr maqanr nga, aqyuif aqnyir deuq. Aqnyir dawvluf-eu nar ngaqshaq heubir urhaq nga de, dawqkeq ler ni kur mae tiqdeuq-aq nar. Teu dzaqnya de, aerkhawf ni ghawqmya maqdawr lawr, ghawqmya dawv nar arjaer haq-ir-a. Ngaqshaq tsaf ngae tiqjawr boe lof yawnav nav laer dov-awr nar tiqhaeq mawr tiqhaeq ya kuq dzae mae, aqyuif aqnyir deuq. Arpaf caer khawf ni pardawv ghae ma-ar lawr, saqpir pir lof arcirciv laer pardawv ghae ma, aqjeq mir-anr nar lafpir arcirciv pir pir laer zaq mawf nya lawr. Ngaqshaq ni jav-aer shaw nar teu jarmur jar shawr teu yawqjeq navluf dawvkeuq jawvsov jir nae kawv keuq-eu nae par dzaqhaw ghae ma de. Yawkuir mya, aqyuif aqnyir deuq tsaq mya de. Dzawqdeuq nar aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof-aer par dzaq-aer ma, tiqkawv lof-aer par dzaq gar tiqkawv lof-aer par can te ni laf-eu de. Dzaqlar maqde-ar lawr, nawmaf dzaqhaw maeqshi-a lawr, gar bae nae ngaqshaq heubir laer kur-eu nga maf nar lawr. ปลาตุ๊กแก ปลาจ๊กเก๋อ laer kur lawr, aqyuif aqnyir deuq tiqdeuq nav nar. เนื้อแน่น ๆ นะทุกคน Ngaqshaq heubir-euq lawr, aqyawf-euq lawr, urhaq lawr, urhaq laer kur-eu maf nar lawr, dawqkeq ler ni kur mae tiqdeuq nav lawr. Aerkhawf ni aqyawf urhaq dzaqnya de. Heudawq-anr nar tmrkhof mr sanr lawr, yawhaq haq laer ghae-ar nar kuir miq. Arnav mar maqjeq arnav keuv paq-aer maeq siq lawr. Aqmir aqyuif aqnyir deuq bi hawmawf-eu nar guvlar par maqghae le lawr. Yawkeuv laer ma nae. Aqgan ni tiqjeq maqanr laer ghae daef mae, kaqduf dur sanr laer tov lawr. Aqgan nmr aqgan nae, aqgan yawtir maqanr ma nae. Pur siq pur. Arkanamir. Dzaqmar de, dzaqmar de lar de. Marjawv aqlaf nar coeq ma. Saqmar daef mir-a. Aqyuif aqnyir deuq dzaqhaw maqlaq laer aernaeq laf, yamae de dzaqhaw maqlaq lor laer-eu lawr. Ngaqshaq heubir lawr. Hawnae kuirlar paq-aer nga lor. Yawkuir nya-eu. Nawmaf hawnae armyav laf byan laer bof laf le.